Taw vaj vozdene, vazdene, vozene. Yanî ez vazdene, ez vazene, ez voşene, ez vozene, ez vozdene. No vazdene de taw vajo, ez vazene esas, esas taw vajo. Tawî senî vajîyenê? Tayê şima ra vajî, tawî zazakîya senî yê şima vînenê. A vozena, a vozdena, a vazdena. No tawo hîra wo. Yanî yawê ney, şîyawanişê ney zaf hîra wo. Yanî tawê hîraya eno vacîyeno. Aya vazena, aya vozena, a vazena, aya vazdena. Yanî a nika vozena, a nika vazdena. No tawo nikayîn o. Tawo hîra nîyo, tawo nikayîn o. Aya, aha vozdena, a vazena, tawo nikayîn o, nunayîn o. Yanî aya nika vozena, aya nika vazena, aya nika vazdena. A vazenuna, no tawê ne nika yo, ne yî tawo hîra wo. A vazdenuna, a avera vazdenuna. Yanî nika nê, tawo hîraya nê, a avera vazdenuna. No tawo aver o, tawo raver o yanî. Yanî ravera şîyonayîş, ravera esto. Ravera verîyeno, ravera aheno. Yanî şîyonayîş avera beno, vereno. A vozdata, no tawo newe vêreto. A veştî, a vazata, a veşta, no vuno a tawo newe vêrete ya. Veşta, yanî no vuno vazata, a tawo newe vêreto vazata. Cinsê a şima zinenê, makî yo, nayirika yanî. Şima na hem a hem verîna vînenê, hem vernama a ya vînenê. Gegane hayî vajînê, ha vozata yanî. Na hem a peynîya vînenê. Şima vînenê no hususê makî yo, nayirik o. Nayirika yo yanî. Hususê nayirika yo. O vazdato, o vazeto, o weşto, o weşto, o vazdato, no tawo newe vêreto, ner o. Yanî cinsê ney ner o. Î vozdate, î vazdate, î veşte, î vazate, no tawo newe vêreto, zafêrî yo ya visêrî yo. Eno tawo newe vêreto. Senî yo tawo azda vêreto? Azda yanî şîyonayîş tawê verî bîya baş kerdo, teke heto yanî. Yanî azda vêreto. A vozdati, a vazdati, a vazati. A vazati, no tawo azda vêreto. Yanî şîyonayîş teke heto, şîyonayîş tawê verî bîya esto. A vazati, a vazdati, yanî a vozdati, a veşti. O vazdat, o vazdat. No tawo azda vêreto yanî. A vazati, o vazat. Yanî o hêgayî ro vazat. Mi o vînit. Şima vînenê no tawo azda vêreto. Î vazdatî. Nî zafêrî yê yanî. Î hêgayî ro vazdatî. Î hêgayî ro vazatî. Î hêgayî ro veştî. Şima vînenê no şe û sîn ze şino. No de taw vaco. Şima ares teya vînenê yanî. Yanî nî, enî pêrunî, vispînî, herûyî zazakîya ewroyîne estê. Eno, yanî î vazdatî hêgayî ro, meydon ro, koyî ro, î vazdatî, î vazatî koyî ro, veştî koyî ro, no tawo azda vêrete yo. A vazatana, î umene. A vozdatana, î ay hêgayî ro vînetene yanî. Yanî a vozdatana hêgayî ro ma ay vînetene. Îno ay vînetene. Eno tawo şîyonayîş vêreto. Şîyonayîş vêretene şima vînenê tawê verî ya derg vajîno yanî. Yanî tawê verî bîya derg vajîno. No tawo, yanî şîyonayîş tawê verî bîya nêtekeyeno yanî. Yanî baş nêkenîyeno şîyonayîş. Yanî a vazetena hêgayî ro. Yanî mi a, o taw mi a, ma a vînitena. O hêgay ro vazeteno, a, o hêgay ro vazdateno. Vazdateno, reşverî o vînit. Î hêgay ro vazdatene, î hêgay ro vazetene, î hêgay ro veştene. Eno tawo vêreteyo, şîyonayîş o, şîyonayîş am temom nêşino yanî, şîyonayîş o yanî. Yanî tawo vêreteyo şîyonayîş o no. Şima vînenê, taşê ney teyna derg o. A vazata, no şima vînenê ha, ha tey esto, yeno ci, no tawo vêreteyo, vêreteyo. Amo no emin o yanî. Azda nîyo. Azda nîyo. A vazataya, o vazataw, a vazdata, a vazdata hêgay ro. O vazdata hêgay ro, î vazdateyê hêgay ro. Yanî nê zey ney eminî şunê yanî, nê zey ney a veşta nazdîyeye yanî. A vazatata, gegane di fin te yeno ci, a vazdatata. Yanî no uncî fina derg vajîyeno, noyî vêreteyo, tawo vêrete, vêreteyo, o vêrete. Yanî di fin şima vînenê te yeno ci. A vazatati, a vazatati. No azde vêreto. A vazdatati, o vazatat hêgay ro, a vazdatati hêgay ro, î vazdatati hêgay ro. No hayê derg o, zaf nêvajîyeno, ema at esto yanî, ema esto. A vazati ayî, no vêreteyo fina, vêreteyo. Gegane nî be beya vajîno, o be wayîrê jûyna zafî manayo, ey ra î arez kerîyayî, yanî pêra kerîyayî, cîya nusîyayî, gere manaya xo yî mocêro, nêwero. O vazate ahi nêr o, a vazate ayî makî ya yanî, morde ra. Nayrika no vuno yanî. Şima nî tawî çond teney, tawî zazakîya senî yê, senî estê, î senî vacîyenê. Şima vînitî, şima yî vînitî, şima vînenê zazakî hewinî hew giron nîya, şima ay ayşenê, eşkenê, rew musenê, adetê ay arez ê yanî. Gramer, gramerê ana derse yanî, no vuno adetê ana derse. Ne kokê taw vajî nikayînî, yanî kokê no vuno reyê yanî. Reyê no vuno asteyê yanî. Asteyê taw vajî nikayînî, yanî gerund senî yo, senî nîyo zazakîya. Tawo vêreto ra virazîyeno, hem tawo hîrayîn ra vajîno. Yanî astê tawo hîrayîn ra, nikayîn ra vajîyeno. Taw vaj kene, ke, şima vînenê no er taw vajo, kere, keyîş, kereyîş, keneyîş, kerdiş. Şima vînenê no kerdiş, taw vaj vêretayî ra yeno. No hem er de taw vajo yanî. Er de taw vajo. No keyîş senî yo, kereyîş senî yo yanî. Neyî zazakîya êroyîna estê yanî. Enî eminî yanî namê taw vaj ra virazînî, no iş hususê namî yo, no nêbeseno a tawî, yanî zemunîya nêbeseno, no tawî bîya nêvurîyeno yanî. Yanî ey ra ena manaya ana derse, meremê ana derse no yo yanî. Şima rê hususê zazakî, adetê zazakî arez kenîyeno, arez kerîno. Şima gere nînu weş muserê, arez muserê. Adetê zazakî arez yerê meydon. Eno meremê ma yo, eno hususê ma yo. Manaya ma hewinîya yanî, hewa.